Na kwa ne u kona ku ezisa? Ana ne u kona ku ezisa lika mañi? Ana mwana ne kamata ni mafula, ne kamata ni powder, ne kamata lika mañi wena. Ndio haipami mwana. Ndio haipami u tokwa ni lika kafa ipami. Ni ku bulelele. Buza batu bo mañi. Bo mañi bo u ta buza. Wena na, 50 kwacha ne u kona ku ezisa lika mañi wa ite mana sali. U kona ku ezisa lika mañi kwa ku ezisa. Ah, ni ku ezisa lika mañi. Ne wana time. Tula bomba ya zero. Wale, bomba. U siye, u siye bomba. Bomba ya zero. A pili bomba ya. Cwale, okay, pili ku buza kuli 50 kwacha ne u kona ku ezisa lika mañi, na ku pa ingo ku ile kali lika mañi. Wena, mafula ana wani kususa mwela kwana. Dawa ku ni kwanisa zo ni si ka bona. Boy, doa haipami, ni ku bulelele, doa haipami lika kafa ipami. Bo mañi ba muuna mwe ba ku buza. Bo mañi na ba wena. Ikete. Wena u li mane ba. Batu ikete ka kwa nani ikete ba deka. Nani ikete mane pa ni na ba. Okay, madala. Takufi. Mwa bona. Lika mañi? Ni 50, ni mu file 50 kwacha kwa. Ni lekile mina, 50 kwacha ni eza mibwayo, 50 kwacha kwa ze ne u kona ku ilekanya yani. 50 kwacha mina. Zibe kanduna bana lu kana. Mu na ni 50 kwacha. Ni kupila kuti ha ku na, ha ku na ze ne u kona ku ilekanya 50 kwacha ni likonde bufu. Leta kabe ki mpumbwe. Ha ni si batile, ba tizonya. A si shimbe fa 50 kwacha sa, a sisi. Na doa, na doa haipami, doa haipami, ni lika kafa ni ipami. Kietu na u zibe ku taukisa ku taata una. Ku ipisa lika mañi, ni mimi kulazo lika mañi. Zamaya, u shimbe 50 kwacha ya hao u ye nsona, na taba. 50 kwacha shimba. Natulana. Yani mu file 50 kwacha. Kwa hiyo kwa sasa kuli doa haipami. 50 kwacha kienga. Azu ku doa haipami. Kabe no kwa kumla kususa 1 kwacha kapa 2 kwacha. Yena ata 50 kwacha. Kabe 50 kwacha. Mina, kususa kwa 1, 2, kwacha ma kwa mane mu ka, mane mu ka ma kiti kwa mobile kwa mane. Cwale 50 kwacha wena kwa ku i nopa mwazi. Ni mu bonisa kuli ku i nopa kono, mubili. Bana u belekile. U beleka ni kamala. Na dula, na doa haipami. Aba, short time fela. U shimba 50 kwacha ya hao u ye ni yona. Mane u shimba fela kale kwa teñi. U shimba 50 kwacha ya hao, kale kwa teñi. U shimba 50 kwacha ya hao, kale kwa teñi. Anike nzeo. Amu lumele sicaba kaufela. Ne lwa itumela ka ku lu amuhela ka ma video se lu ku panga. So, haiba mu bata ku lu amuhela, na ni namba fa ye iswa. Amu kale. Amu kale, amu kale. Amu kale, madala. A lu yeni, a lu yeni, amu kale. Amu kale. Ayi, amu kale. I kalise fela. Na mu kalise. Amu lumele sicaba kaufela. Lwa itumela ku lu amuhela ku zo lu eza ka ma video mu buhanga kaufela. So, na ki na manager. Lu tusa ku tusanga makita, lwa tusanga ma movie cwalo, haiba mwa lakaleza, ku na ni namba lwe tusa fa. Producer wa luna ki bo Gigi. So, namba ki yona naye. So, after fo lwa itumela ku lu amuhela cwalo.